Na ka seiñ kyrchan tylli tylli ya kini ka jingrai ki yong u, ki hukum kiwa da buh u, wa hajooh i por leh kyrpad ya ki nongchong chnong, nadooh kiwa em ha yung ha sem, kiwa lai yaw lai hat, ki dukan dukloh kiwa chongdai, khamtam ki dukan cha, yow dam noh ki pynemkam ya kini ki jait plastic, kamjooh leh ya kini ki klong um. Wa hadooh ki wan ki wan ki kam yong lang, khamtam ki public meeting yong ki department phær phær, ne ki chnong phær phær, hadooh ki school, wa ki sport kiwa daw pynman na ki wi ki thaw, cha ki wi ki thaw, yow sñiaw bha ki u dam noh pynemkam ya ki klong um ki plastic, heiwa yow pyrchang i u thoh da ki wi tawon ki lad kiwa ye hi u leh, neibynta wow ye pyndooh ya kini plastic lane ki klong um. Da chim i ka rai wa u pyntymmet noh ya ka Wah Myntdu ha ki khynnah school kiwa em ha Jowai, dei wow pynpsiah ya ka Wah Myntdu kam ka wi na ka chapter ha ka subject Environment Studies. Kani chim i ka rai wa toh wa ong iwa ki khynnah school toh tip ki ka ka Wah Myntdu. Wa toh ka Wah Myntdu katkam wa man toh kawa em ka parom ha ka kawa boon ki ki la. Da man ka leh ka wi na kawa ka ri India da tymmet ka, katkam wa da khana da ong i na ka Water Resource Department, iwa da celebrate roh ki, da pynemburom ki ha kani ka 75 snem dap ka ri India, ha ka 23 tarik December, da pyntip kiwa ka Wah Myntdu toh ka wi na kiwa em pon khlieh. Na ti da i ne le ong i na ka seiñ rai pynpsiah noh kam ka chapter ha ka subject Environment Studies ha ki school. Kata toh ka wi khnang wa ki khynnah school yow tip ki ka ka Wah Myntdu, wa ha ki snem ki daw wan yow tip ki sa ka Myntang, yow tip ki sa ka Lupha, kini kiwa em hapoh ki chnong ki thaw ha ka ri. Ta kata toh ka